RVA rvwàng dvcì shv̀ngkà tashìnøng we vpǿ we pè mè nvm chvngrì shvngbe kaq svng pà mvrá. Dini talv́ng shìlv́m Gvray mungkà nø Mati lega 10 tø 16 kèní 23 hø. Nàshvtnøng ngàí namaq svng dèzv́rrì we nø vrìré dvhø̀ svng vyv̀ngcè dèzv́rrò dø íe. Vbø̀ dø èzitnøng nø kaq ø døni nøt shvla we èwáshìnøng. Namaq nàyáshìnøng. Kadø íe wani vsvngí namaq svng shaqré lìpung taq tvlē bǿnønge. Júrøt chø̀mrì taq gø namaq svng nàdipmvpnønge. Wemvdv̀m ø øpshú gv̀mzø̀rì nvng koqkv́mrì mv́rdv̀m gø ngà rvtnø namaq svng èshøl bǿnøng nø namaq nø werì nvng wv́ngzàrì svng ngà dvpvt shvkse èwáshì lúngnønge. Namaq svng øpshú dvrìí èjøtnøng nø èrøtvtnøng dvgvp kapà kadø shø̀nlv́m wa gúng mèdègìnøngni. Welvng taqni namaq shø̀nlv́m kà nø namaq svng èzi daqnønge. Kadø íe wani namaqí èshø̀nnøng we mø̀í. Namaq nvpè øng pvlàcèí namaq taqkèní shø̀n lún ngòe. Wedvgvp nø øngnv̄m pèí øngnv̄m pè svng, øng pèí gø øngcè svng dvshílv́m tvlē bǿòe. Øngcèrìí gø øng pè øng mè maq svng vtuò nø shvt dèzv́l lúngòe. Ngà bø̀ng rvtnø vsvng shvngbeí namaq svng shèngō vpnønge. Wedø ínìgø vlē lv̀ngdø̀m nìhøq tø̄nshì gǿ mv̀ng nø gø̀nshaq shvlut we lún lúngòe. Ya mvrìng taq namaq svng nàré vtnøng nìnø ku mvrìng svng èvtshìnøng. Ngàí namaq svng jø̀ngjǿng v̄la nìni. Namaqí Israel móng wámà mvrìngrì svng shvni dí mèdè bénøng dvgvp vsvng angcè pè ngà tukdv̀nge. Gvray mungkà ètá lúnnøng we shvngbe kaq svng Gvray í laq èshvmv̄nnøng.